មកទេ យើងអត់ដឹងថាយើងអាចមកទីនេះបានទេ។ Dăn Kôranh Brah khŭt nau ƀon lăp ăn ma សូមព្រះអង្គប្រទានពរដល់លោកគ្រូ និងគ្រួសារ។ Dăn Kôranh Brah khŭt nau ƀon lăp ăn u che, ăn geh nau soan chuông pah kan Kôranh Brah. លោកគ្រូគង្វាល។ Na chi nau he ma lĕ rngôch nuyh pah kan. ប្រទានពរសម្រាប់បងប្អូនធ្វើការងារ បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅទីនេះ។ អរគុណគ្រូ។ Ngên. Amen. Phải nghịch nô lên luôn gió nhớ. Nghỉ ngơi của nó. Một lòng người Yuan, bơh năp dŭt lor lơn, lah ueh ma Brah Ndu. ដើមដំបូងដែលខ្ញុំចង់និយាយអរគុណ គឺព្រះមុនគេបង្អស់។ Ngơi nau maak lah nau maak mrô nguay. ទីមួយ ខ្ញុំពិតជាសប្បាយចិត្តមែនទែន។ Tâl nguay tâm nau rêh gâp hăn rơng nau nhhơr ngih Brah dŭt ngai. ជីវិតរបស់ខ្ញុំមកដល់ទីនេះ គឺបានថ្វាយការសរសើរព្រះ សម្រាប់ទីនេះ។ Nhhơr ngih Brah tâm bri Việt Nam lĕ dŭt âk đŏng yơh. Ngih Brah aơ, ngih Brah ri kanŏng têch dơm. Aơ jêng tâl nguay lah ngai ngăn. Đah ri, đah aơ. ពីវៀតណាមមកនេះ ពិតជាឆ្ងាយមែនទែន។ Jêng dŭt maak. Mrô bar đŏng dŭt maak lah nau tâm rƀŭn aơ, nhhơr ngih Brah. Geh ngih Brah bu nau dŭt ngăn. Bu nong he tâm ntŭk n'gor bri Mi aơ. Mrô pe đŏng nau maak dŭt maak đŏng. Lah ueh ma Kôranh Brah nau tâm rƀŭn aơ dơi tâm mâp đŏng đah u che Philip, បានជួបលោកតាលោកយាយ។ bơh đăp năm 75 nơh, gâp jê̆ nơh kon se. Jêh năm 75 nơh kanŏng ma tăng bu nkoch lah u che នៅឆ្នាំ 75 គ្រាន់តែឮពីតាហ្វីលីព។ njêng nau chroh tâm bri Bunong. បានជួយ Mrô bar, jêng nơm săm ƀư ƀaptem ăn ma mpôl phung chroh, ma u ma che gâp đŏng, ma mê̆ ma mbơ̆ gâp. Khân păng u che nây yơh săm ƀư ƀaptem ăn. Jêh ri đŏng phung bu ranh bu ranh peh bơh bri Việt Nam ri tâm hên, khân păng hôm kah nau che nti mprơ, nau u che nti nau Brah Ndu ngơi, nau u che rblang, jêh ri nau u che, nâm bu sông bơh nau mhe mhan ueh ăn ma Bu nong. បង្រៀនផ្សាយដំណឹងល្អ។ Ta aƀaơ ri nơh, ta aơ tâm mâp ndrel. ឥឡូវយើងសប្បាយមែនទែនបានជួប។ Lah ueh đŏng ma kôranh nơm nti mât ngih Brah Ndu, jêng bu nô gâp ta aơ. Yor lah Kôranh Brah dŏng păng jêng bơh năp dŭt đŏng gay jêng kôranh nơm nti tâm ntŭk n'gor bri Bunong, peh bơh n'gor bri Mi tâm Bunong he. Lah ueh ma Kôranh Brah âk ngăn. Jêh ri gâp lah ueh đŏng Kôranh Brah ăn tâm mâp ma kôranh nơm nti ខ្ញុំសប្បាយជួបលោកគ្រូគង្វាល Naret, jêh ri nđâp ma nơm nti Kong, ur sai khân păng. Ta lah mâu geh he nâm bu nau tâm rƀŭn aơ nơh, mâu dơi tâm mâp. បើអត់មានកម្មវិធីដូចនេះទេ យើងអត់អាចជួបគ្នាបានទេ។ ចា ខ្ញុំអរគុណព្រះអង្គមែនទែន។ N'hanh ma lah ueh ma Kôranh Brah tâm mâp đŏng kôranh nơm nti Trơi, jêh ri nđâp bar hê ur sai. អរគុណព្រះអង្គដែលបានជួបលោកគ្រូគង្វាល Trơi ហើយនិង bar hê ur sai păng. ប្តីប្រពន្ធខ្ញុំទាំងពីរនាក់។ Tanh tanh kơt aơ, kôranh nơm nti n'hanh ma bu nô gâp đŏng bơi mât ngih Brah aơ. Mrô nguay nơh, Brah Ndu hŏ jao jêh ma nô nâm bu gay ma dâk njêng kan Kôranh Brah Bu nong he tâm n'gor bri Mi aơ. Ta dăn Kôranh Brah nti, săm kơl ăn mĭn nơh, mât rjăk tâm kan Kôranh Brah jao. នេះគឺជាកិច្ចការពី Bi nau brah mhĭk bu jăt săk nây ntŭk he pah kan Kôranh Brah, lah geh ti brah mhĭk săk. រំខានគាត់ជាច្រើនក្នុងការបម្រើ។ Kanŏng ma dăn Brah Ndu săm, chiă mât may, kơl may, năk sa, ur kon. Gâp maak đŏng jêng nâm bu tât ta aơ, lah saơ oh mon, jêh ri kon sau lah kơl tâm kan, kan ƀaƀă chụp phim chụp ảnh, ƀaƀă wơ̆t bu nêch bu ning, ƀaƀă rom. Nây jêng nau maak ngăn. ការងារផ្សេងៗ។ Lah ueh tât ma bu oh mon. N'hanh ma gâp ntĭnh ntăn đŏng ma phung gơng kan ngih Brah, lah ueh gơng kan ngih Brah nê. Nâm bu ƀai nô gâp păng pah kan ta aơ. Ta lah khân i gơng kan lah geh nau saơ mâu tâm di nau kan ta, dăn nau yô̆ ma khân i, lơi ta hŏ mbơh gơl ta nau aơ nau ri, ri lah kôranh nơm nti hên sa mai kan ta aơ mâu di mâu di ta, yô̆ ma păng ta, ធ្វើការនៅទីនេះបានទេ ខ្ញុំមិនអាចធ្វើការនៅទីនេះ។ tâm tênh in, răng he nơm. Tênh sa lah pă tâm dĭt tâm ri. Lơi ta ăn jêng nâm bu lah mâu tâm di ta he, mâu geh nau tâm rŏng tâm yô̆ tâm kah. Gĭt nơh dŭt he mâu saơ tâm ri nơh, oh nô ƀaƀă saơ nơh. Lĕ i dăn i phung dâng kan ngih Brah yơh săm kơl, nâm bu kah ăn ma nô gâp đŏng. Ri jêng nâm bu gâp ƀăn nâm dâng kan ngih Brah. Lah ueh ma dâng kan ngih Brah ngăn, rŏng ma Kôranh Brah, rŏng đŏng ma nô gâp ta aơ, jêh ri gay ma kơl dâk njêng kan Kôranh Brah Yêsu kơt nây. Jêh ri gâp mĭn lah bơh năp aơ khân êng mra ndrel păng, nâm bu dâk njêng kan Kôranh Brah ta aơ, gay ma jêng lơn, hao lơn, amoh Kôranh Brah geh nau chrêk rmah. Lĕ dŭt jêng lah geh mông Kôranh Brah ăn he tâm mâp tay ta, he mra tâm mâp tay đŏng. Ƀiălah mâu hôm geh mông tâm mâp ta, i khlay ăn mông he tâm mâp jêng mông he mbơh sơm. Mông nây he mra tâm mâp, lĕ jêng nau mông he tâm mâp tâm ƀaƀơ. N'hanh mông lĕ dŭt ta, lah Kôranh Brah Yêsu he plơ̆ văch ta, he mra tâm mâp tâm ƀon ueh Kôranh Brah mra. Dăn Brah Ndu Bơ̆, Brah Ndu Kon, Brah Huêng Ueh mât ton, văch bak đăp păn, ma lĕ rngôch kôranh nơm nti, jêh ri nđâp ma, kŭm kơ dăn. ព្រះមានព្រះបិតា ព្រះបុត្រា និងព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធ។